Djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a nasuljivat. Saka malimali kinizang itjen nua Cemas. Saka tucu a kadjamadjaman, uri semupu itjen tua kai nua Cemas, imaza i tua Karatai, imaza i tua 6 a sulatjan, imaza i tua 1 kayan patje 10 a kayan. Lja vetjek, nu izua inika na kinemnem sa sepasaliw tua kemudanga, timun a nakipalaing tua tjaljaparavacan a vavak a sinzia. Ulja mun a na semulapeljan tua nu varung a pakicepeliw tjaiamadju, sa nu kipapaulingaw uta tua inika nu sikavilican. Parepaseqeljiqeljingu tua nu sadjelungan. Maya tazua, mana pasusususu mun tua pazazekatj ni Kilisitu. Pai, nu izua a caucau a neka nu sivalavala, na sa nisakumudan a kinemnem, kivecaveca sakamaya. Ku pai, tjara kinemnemnemu a nu sikudan a tjara macicidiljan. Au nu izua a nanguanguaq a sikudan, ki masan ligu nimadju, sikuda a sikilumaljan tua qaliqali. Saka tjara tja savelivelidaw a tja kinacu a tjara macicidiljan. Timun a tulutuluan tua tulu nua Cemas, pavayu tua uri sikavaljut nuazua a temulutulu a caucau, sa nu kamamamavan azua nanguanguaq a nemanga. Mayangata a kivecaveca, a Cemas inika laligian. Pai, nu anema a sinivusam nua macicidiljan, ki anema uta a kiqinuman nimadju. Azua a maru vemusam anga tua patjara saljingan nua kinacavacavan, kiqinuman anga a kemasi tua kinacavacavan tua macay. Azua a maru vemusam anga tua patjara tjaljaparavacan a vavak, kiqinuman a kemasi tua vavak tua nasi a neka nu patepapatezuan. Manasika nakuya a masupil tua nanguaqan a tja sikudan. Nu inika tjen a masurasuram, nu madjalun anga azua qadaw, ki titjen a kiqinuman anga. Manasika nu izua a nanguaq a tja sipaseqeljiqeljing a qadaw, ulja tjen a na paseqeljiqeljing tua marka caucau anga. Paravac anga a titjen a namasan taucikelan anga a sinzia. Aicu a kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 加拉太書6章1到10節。Aicu a linutjang ki nu supui anga gemalju. Tucu a kadjamadjaman a sinipavay nua Cemas tjanuitjen 以溫柔挽回人 aya. Ulja mun a na semulapeljan tua nu varung a pakicepeliw tjaiamadju. Ayaya pasemalaw tjanuitjen. Nu kinemnem itjen aicu a tja saluan, masalu aken tjaljaliaw a sinimasan nua Cemas, tjaljaliaw a migumi nua Cemas a sinipagaugaw tjanuitjen a tja maracidiljan. Aka itjen a pasemalamalaw a penangalj tua mana sinimasan nua Cemas tjanuitjen a siminalu tua marka inianan ka masalu a marka tja vetjek. Saka nu ika itjen a kipapaulingaw, nu ika itjen a lemenguaq tua tja siqaivuan, tua tja sikudan, kemuda itjen a namasan a kipaparangezan nua marka tja vetjek? Saka nakuya nu ika itjen a kipapaulingaw tua tja kinasaluan ni tjau tua Cemas. Lja itjen a nakiqaung tua Cemas, lja pusaladji itjen, lja ika itjen a namasizua tua tja sipacunan, a tja micaquanan, a tja mipapuvarungan, a pasemalaw tua tja saluan. Lja namasizua tua tja caquan nua Cemas a mapasemalamalaw tua tja saluan. Lja namakaya na mapusalan, lja namakaya na masalu a marka tja cemekemekelj, marka tja qali, marka tja drava. Nu secevung tua aru isika makaya tja sipusaladjan, lja tjen a namakaya na mapusalasaladj a mapapaljiling tua marka tja salasaladj, tua marka tja vetjek, marka tja cemekemekelj, lja kana pasemalaw. Saka nu namakaya tjen na namasusu tua mana padazekatj nua Cemas, tjara namaleva tjen sakamaya palaulaut. Malimali, lja tjen a na paqenetj tucu a kadjamadjaman na padazekatj nua Cemas tjanuitjen 以溫柔挽回人 aya. Aicu a siniputarevan tjanuitjen tucu a kadjamadjaman ka inuli. 主啊，我願依靠聖靈帶領，竭力以溫柔挽回人，使你的恩典及大能得以彰顯。 求你幫助我們，奉主耶穌的名求，阿們。Malimali tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a nasuljivat tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。